พาลุมหลงกันเนี่ย พี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อแม่บ้านเมืองมาตุ่มมาปูก็ มันบ่ได้ถ่ายไม้กี่ลายพี่น้องเอ้ย ก็พาเฮ็ดออกมาแล้วก็บ่จักเฮ็ดเชิงแล้วเนาะ เอาแล้วมันนั่งตัดจิบจิวแล้วแค่นั้น อันว่าตาแกงนายแปงเอ้ย ผู้คนคอยเนี่ย เต่ากว่าเจอเมืองหานเด้อ เอาเดียวก็เนอตาหากว่าเออนายสมชายเอ้ย เต่าว่าผู้คนคอยเนี่ย เต่าว่าเจอเมืองเขียวหามีคนเด้อตาหากว่าเออนายแปงเอ้ย อันพาเนี่ยมีกองกาผู้คนชาเนี่ยนะ ในเขาคือเมืองแข่งกันมาเลยตาหากว่าเออนายสมชายเอ้ย อันพาเด้อ หำไมคนคนคอยจะสอดตัดเสนางกันเด้อ จะบางความไม่เหินนายแป้งหอมก่อนนั่นเอง นี่เตือนตนว่าซ่อนไข่ก่อนเป็นเสื่อมเสด็จตาหากลาเออนายเองเออ เอาให้เนิ่มเอ็มเด้อ ถามไปบ้านเด้อ เอาแฮงเด้อ ปึ้งเอ็มยาคันยิ่งเอ้ย Giờ thì là xong thủ tục. Có gì cho bác ạ? เขาเราซ้ำซาถามข้อที่ไม่มา อย่าหาคุณเองนะคดีอ่ะ ได้ ได้ ก็นั่นเลย Giờ thì là xong thủ tục mọi người ơi. Con trẻ đi đi mà. Ôi, gió to quá mọi người ơi. Đây, phải làm thế này đây. Làm như thế nào đây? Thắt to, thắt cứng. Mê, cái này nó. ອາລົມຫຼາຍຈັກເຮັດເຊິ່ງຫັ້ນນະ ກໍພາເຮັດເຮົາກໍຈັກເຮັດເຊິ່ງຫັ້ນນະ ລົມເຄີຍກໍໄຄໆເຂີນກໍ ໂອ້ ບຸຍນະ ໂອ້ ແກໜູກໍໄດ້ ປາມືກໍໄດ້ກໍເນາະ ໂອ້ ເຮັດຕໍ່ຈີ່ໆແຕ່ລະກໍ ວ່ານານໄຄໜັງເຊີນເຂົ້ານັ່ງຫຼໍ່ນະ ເມັດອ່ອນ ນ້ອງເອີຍ ອ່ອນກັນນະ ກ້ອຍກະບາ ủng hộ kênh ຈ້ອຍນ້ອງເອເນີ ມາປູລໍ chủ kênh ລໍຕຽງ ລ້ຽງລູກຜູ້ເຕົ້າ ແລ້ວກໍ ລ້ຽງລູກໃຫຍ່ຮູ້ເຟັນໜ້າ ລູກມ້າຮູ້ເຟັນແຮງ ເກີບວ່າເນາະ ໄຄລໍໃຫຍ່ເປັງວົງຫາວົງ ສູງເປັງຊາຫາຊາ ມ້າເປັງພໍ່ເປັງແມ່ຫາເຮືອນ ນີ້ແຫຼະ ເຂົ້າເປັນເໝົາລໍ ພໍ່ຫຼ້າຈິເໝົາ ເຂົ້າເປັນຫາງ ແມ່ຫຼ້າຈິຫາງ ນາງເປັນຂາ ແມ່ຫຼ້າຈິຂາລໍ ຈິຂາລູກແປງໄປແຕ່ງເຮືອນກູ ຈິຂາລູກຫຼ້າ ແມ່ເຈີໄປແຕ່ງເຮືອນກິນລໍ ຫຼາຍປ້າຫຼາຍລຸງເອີຍເນາະ Chủ kênh ລໍຕຽງເໜື່ອຍຫັ້ງ ຫີນລູບສາງລາລະໂລ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເໜື່ອຍຫຼາຍໂລ ກວ່າເໜື່ອຍຊິເລນນະໂລ chủ kênh ນີ້ນະ ກະມີຫຍັງຫາລູກກະ ກະຊິເໜື່ອຍຄັກແນ່ກະເນາະ ອີກ ຂຶ້ນໄຄເຈົ້າກະຫັງຟ້າວສັງກະລະ ເອົາແຮງເນີຫຼ້າອີເນີ ຈິຂາລູກໄປເຮືອນປູ່ເຮືອນຍ່າມາແລະ ເອົາສູ່ເຮົາກິນຫວານໃຫ້ຫຼາຍເນີ ເໜື່ອຍ ຫາງ xin lỗi ໄປເນາະ chủ kênh ລໍຕຽງຫັ້ນ ເໜື່ອຍ ຫາງ xin lỗi ໄປເນາະ ຫຼາຍ ໂອ້ xin lỗi ເໝິດ ມັນ xin lỗi ເໝິດຫັ້ນ ໃຫ້ກໍຈົນວີກໍ ຫາກໍຫາຕຸນຊີເທີຍຫຼາຍເອີຍ ບ້ານເມືອງເຊວກໍ ຕົວລະກໍຫາແນວເຮົາເທີຍ ກໍກູແນວມຶງ ມຶງແນວກູເນາະ ອັນນາ ຂອງຈ່ອຍເຮັດຫາລູກຫາເຕົ້າ ມັນກໍຫາ ທີ່ລະກໍຫາແນວກັນເທີຍ ອັນກຳກິນກຳມາ ແລ້ວກໍຂອງເຈີກູເຈີມຶງກໍ ຈິມີແຕ່ລະວ່າຫັ້ນເດ້ ຊຽວກໍວ່າຫັ້ນ ກັນເດ້ ຂຶ້ນໄຄ ຕຸນມັນກໍຫາຊີດຽວເດ້ ໄຄ ຖືກຄຳຈົນວີ phục vụ ພໍ່ແມ່ມາຕຸ້ມມາໂປ້ ກໍບໍ່ມີສັງຫຼາຍກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກໍເປີເຂົ້າເປີງາຍກໍ ມັນກໍ ອັນນາ ພີ່ອັນນ້ອງກິນກໍ sơ sài ໄປນີ້ກວ່າ ແລ້ວກໍຫາຊິ້ນເມັດແລ້ວກໍ ສະຫຼາຍໜັງສືໄວ້ມານະ ທິງເອີຍ ວ່າໄປຊື້ໄວ້ແຕ່ ອັນຕູໜັງສື ຊາວກະແຮ ເມືອງນາງເໜື່ອຍຫຼວງວາງມາຊື້ໄວ້ນະ เป็นนั่งเอาว่าตื่นแรก ເອົາໄປຫຼາຍກໍເໜື່ອຍຫຼາຍເດ້ ร้านนะที่ทางหาร้านน้ำลาย ໂອ້ຍ ແຕ່ງດູໂຕລົງແລ້ວ ຈິເອົາສັງກັນເດ ແຕ່ງໃຫ້ເຊົາເປັນພໍ່ຕາແມ່ປ້າໄດ້ກໍໄຫຼລະມະ ລ້ຽງຊາວເຮົາໄຫຼລະເນາະ ລ້ຽງ ຊາວເຮົາກໍໄຫຼມະ เจ้าพี่น้องเอ้ย โล chủ kênh นั่ง xin lỗi เม็ดกว่าพี่น้องเอ้ย น้าหงเอ้ย น้าหงเอ้ย ก้อยน้องยิงลอเตียงเอ้ย xin lỗi ละโล xin lỗi เม็ดโล โอ้ น้าหง น้าหงเอ้ย ว่ามาก็เฮาไหลกันเนาะ มันหลาย việc เม็ดเกินเอ้ย มันเฮ็ดน่ะ โลเล เฮ็ด ảnh cưới, ảnh cưới เน่ย มาก็มันนอกแอ่นเอ้ย มาเจ็บใจ มึงก็เลยมาไหลนะ อีนึงประจำเรียนไปตรวจเช็คก็ เห็นนานหลายๆ việc กะเต๊อะ นึงประจำเพิ่นฝึกหังหักกำ มันเฮ็ดหลาย việc กะเต๊อะ หังเฮ็ด ảnh สิงว่ามีมื้อละจั่งก็ก่อ เนี่ยเอาเกลือเลย